Nekkhawm nek ciangin natna na neih uh leh na taltang tung uh ah lenggah tui na nuh un, a cih pen ahi thei ding mah hiam? Hen, hih tengah dotna pen thupiang khat, tua dana sia khat maw, hih nekkhawm a pia khat in nekkhawm na nek uh ciang un ah na natna uh, na taltang tung uh ah lenggah tui na na nuh un, tua hi leh dam ding cih dan a gen om a, tua pana dotna hong piang hi kha ngel ding hi. In hih dotna lian a om loh hangin ah hih dotna tawh a kibang pian mah in ah mi pawlkhatte in ah hih nekkhawm pen pumpi cidam nading a sa om hi. Ka gilna dam hi a ci bang zong om a, a taktak in ah lengtui ahih ciangin tua in ah a zatui dinga hoih in tua in damsak hiam, bang hiam, khat bel piang hi ngel kha in cin, ahih kei a lungsim zong hi kha in cin, ahih kei a dam hun tawh kituak zong hi kha in cin, Lai Siangtho i et ciangin ah hih nekkhawm peuhmah pen pumpi taksa dam nading tawh kisai vet lo hi cih tua kiphawksak nuam masa hi hang. Pawlkhatte in ah tua hih tengah a gen dan mah a, a taltang tungah a lenggah tui nuh, ahih kei leh taksak, tua in ah damna a ci tawh, ahih kei leh nekkhawm a nek ciangin a natna mun teng na na lawng ding, tua hi leh dam ding cih khawng tuamtuam ngaihsutna kihilhna om hi. Hin tua bang kihilhna pen a taktak in ah a man lo kihilhna zuau hi a, deihkaih gawpna hi in ah, Pasian hong hilh nekkhawm nekna tawh kisai hi kilkel lo a, mihing i bawltawm, deihkaih gawpna ahi hi, khialhna ahi hi ci in ah tua zong gen nuam hi hang. Topa Jesu in ah leitung hong pai lai-in a sih ma in ah natna tampi tak damsak khin hi. Ama i hong sihna, ama i hong luan a sisan in ah i natna, pumpi natnate hong damsak cih hi lo a, kha damna, Pasian tawh kigamla a, Pasian galte suak a, i kha cinatnate, i liammate hong damsak, tuu banga lampial khinte hong kai kik, hong zong kik, i natnate hong damsak, i meimate hong tunsak, kha damna hong gen ahi hi. Tua hi in hih nekkhawm le pumpi damna kisai masa lo ahihna tua kiphawksak phapha nuam hi hang. Lai Siangtho i et ciangin ah hih nekkhawm tawh kisai mun tam ah bel hong gen het lo, Topa Jesu in a nungzuite tawh a kikhen ding, ahih kei leh a galte khut sungah kipiak ding zan in ah a nungzuite tawh ankuang um khawm a, tua tengah nekkhawm hong pan ahi hi. Tua pen pawlpi in ah tua nungsangah a zattoh suaksuak hi a, tuni dongah i zattoh suak leh Topa Jesu i hong vaikhakna om mah bangin hong pai kik dongah i zattoh suak ding nasep, pawlpi piangthakte i nasep khat ahi hi cih zong tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah Topa Jesu ahi lian lo ci ni, ama i hong sih khit ciangin ah hih tawh kisai hong kilim gen penpenna koi tengah kimu thei hiam cih leh Korintu masa a lian 11, a neu 25-na pan simsuk le hang kimu thei hi. Tua hi in ah hih nekkhawm nekna tawh kisai hih tengah kician pen ahih manin hong simsuk ding hi. Korintu masa lian 11, a neu 23. Note tunga kong piak thu pen Topa tung pana ka ngah ahi hi. Amah a kilehhek ni nitakin Topa Jesu in an lum la-in lungdamna a koh khit ciangin balkham a, la un la ne un. Hih in note adingin a kibalkham ka pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un, a ci hi. A nek khit uh ciangin tua mah bangin hai zong la a, hih hai in ka sisan a thuciamna thak ahi hi. Na dawn sim un, kei nong phawk nadingun hih bangin na bawl un, a ci hi. A neu 26-na ah hih an lum ne-in hih hai na dawn sim un, Topa hong pai mateng Topa sihna thu a tangko na hi uh hi, ci hi. Tua hi in hih tengah pumpi cidam nading, i natnate dam nading cih bang, ahih kei leh tua nekkhawm lenggah tui nuh ding cih bang peuhmah om lo a, tuate tawh kisai peuhmah lo hi. I tal ahi a, i luzang ahi a, i zangsip ahi a, i natna ahi zongin ah hih zutna, nekkhawm le hih zutnate kisai peuhmah lo hi. Lenggah zu zatui banga zanga tua i liammate zut i hih leh tua a thutuam khat hi a, nekkhawm tawh tua meimate kisai dih zen lo hi cih kiphawksak phapha nuam hi hang. Hih tengah nekkhawm tawh kisai a huamin a ensuk pak lehang, nambat khatna ah Topa Jesu ngiatin a phuh, Topa Jesu ngiatin ong pat hi a, pawlpi sungah i zat ding hi na, pawlpi pualama zat ding zong hi lo hi. Bang a ding hiam cih leh, nambat khatna ah amah i phawk nading ci hi. Tua khit ciangin, amah phawk cih ciang amah ei tang ding a sihna, tua ciang amah in ah thuciamna a thak ong bawlsakna a kipan hihna khempeuh i phawk nading hi a, tua khit ciangin ah ong pai kik ma dong teci i pan nading, teci a pangpang hi hi ci. Hih a ding a nekkhawm ong kipia hi in. Dena i gen mah bangin, tandotna mah bangin ah, i natnate, tuate sung ding, tua ci, tua ci ding cihte tawh kisai ngiat loin, tua bang ong hilh a om a leh, Lai Siangtho ahi lopi, amau i upmawh dan ong hilh uh hi a, Pasian thu hilh hi loin ah, ong lam ong pialpih kha thei ding uh ahih man, tua bang ong hilh siate zong i kidop ding thupi mahmah ding hi. Tua hi in a tawpna ah, hih nekkhawm pen Topa Jesu a pumpi, ei a ding a ong kibalkham a pumpi, ei a ding a i mawhna teng sawpsiangna le thuciamna thak ong bawlna a si i phawk nading a i nek ding ahi hi. Ong pai kik dong teci i panna ahi hi. Tua bang i nek ciangin ah, amah a phawk i hi a, amah ong vaikhakna a sem i hih manin ah thumang i hi hi ci in, hih dotna tua teng tawh a dawng hi ni. Topa'n thupha ong piaksak ta hen.